Дала кӀалта чи масне. Бе бохна бехктий бу. Хьа суал валар, укхаза баша ялла комитет яр. Ба беженцамаш дахцӀа болаш. Председатель наьга Бахьаудин волаш. Тахан дикир дянц комитет. Хьакъеке улус. Сахан бяда. Фуд цу председателю андац. Сахагар яшу. Саг бог бац, да гулда. Хада юзла гут болжла. Ах, миннаце хам тхо даха. Цу миннаце ох дӀадихьа. ГӀулакх ох цига дер анал из хьаръя дац. Фударшилян, шо хам дитни, ваш уполномоченни дер, тхо дӀадахтачи, ох цига дер тутари. Ши бог бу. Тахан узлатиш до хамаш дер, чи да су новкъости хам. Миннаце фамилия хаш. Цимиари а. Миннаце парламенте ши депутат бу. Главай администраци. Цар болх бу бац. Аз бу узур болх. Аз ях, цар болх бац. Хьадолт хьабаь бац, тахан жинан кхачул баь бац. Цхьан сага аз бейн саг бац, шин аз бейн мали хьал дац. Цар цу дукха встреча жай, бейн пешнах. Цар цхьа хӀама хьаяь дац. Вот. Аз баь бац цар болх. Хьат комитету хьакъар жай, цар болх бе жа. ТӀаккха укхча цу миннаце хьакъал да, дӀахазача хоза дац из, цар цу мел лиждеха жа етар хьатӀайолуш дац, цу кеби-кеби е, цхьа бутт, ах бутт баьккхача халхетар латт. ХӀара дира из халхетар латташ, дӀа цу дола юх продолжать деш латташ. Тахан вай фу де деза аьлча, укхча вай цӀа голосовать даьд, цӀех шозза даьд цу гӀулакха голосовать. Цу миннаце цу из болх безац вай. Цар хьаийдеш тӀормеш, тӀормеш е ахьаргаш е наха дӀа а телаш, тхона доагӀаш дац цераш. Оа доагӀаш а дӀалде, веци йикъе лаха гӀулакх дац, цер совет тайпи тӀормеш текхе гӀулакх дац, жена готта гӀулакх дац, жа а даха гӀулакх дац. ХӀа. ТӀаккха из хьалла карцар имама тӀа да Къуреш вах, нах болча дийцад. Главас хьадан долаш даже совет тайпа. УстагӀа цаӀ хулча, цаӀ хулча, шиъ хулча, жа хул цари. Жа хул цари. Хьалла тхона сухо, юрта цухо, шаьрга цухо, хьанин дана тхас фу тха жа дӀадат кӀел ар дехкат. Аз дувцар вай да. Вай ца йикъе даха децар вай дувцар дацар. ТӀаккха цхьадар ва президиума вӀашагӀделлар тӀера. Со цу президиума, Осман цу президиума, Хаштиру цу президиума, цу жена гӀе, цу миннаце лелабеш белха цу президиума хӀама хац. Из ховш саг вац, кхо-виъ саг ва. Вале хьаалда, сона ховр из дийца, дийцар тӀера. Тахан вай Сената цаӀ болх беш вац. Госдуме депутат болх беш вац. Парламент вай депутаташ болх беш вац. Миннац болх беш яц. Вай тӀаэннаш цхьан хӀама ответ луш цхьа саг вац. Вай телевидени ехар, укхаза обращени яьяр, са ответ денна дац. Да, телеграм-каналаш ма ишта са яц, дӀагӀозаг яьча ма. Са парламенту нахага, дийшача нахага еш обращени, голосовое, то са яц вай письменное, дӀаяхьта диве, из дӀакхаьча цун ответ лоацу, ял буш бен. Укх ворхӀ бетта бегаш бух бац. Бегуз да хӀара дийна хьакъус. ДагӀий-дагӀий, со вот да кӀел шу ду. Хотя бы кхо минута, пхи минута, итт минута, къаман пайдан долаш, вай хьадехка ди долаш доацаш болх бе беза. Шо малтин шама дуку бушан. Ашхаду биллахӀи. А даьле дум бушан. Е Мурад дӀавахьа веца. Е Мурад дӀавахьа веза, дӀавала веза аьнна, са чу долаш саг аьнна ма арац аз. Аз бича. А туш мудараш. Аз бат веде, из хилар стабильности е, цун болх бейт веде. Аьнна аз, ну, он гонахьа бен, он советник жми, он леза ва кхо-виъ саг. Цара он сийдад до хӀама дац. Цхьа дика хӀама алац. Цар алац, аьнна дац, цар сухуш аьнна дац. Цу гонахьа бен мича. Вай кӀезига болх ма бец. Хьо дикан вуди, вон вуди, хьо дӀа мел вахача, совет тӀа хьо юр. Дала дика йир оаш обращение, дика къамаьл дир оаш, дика болх гуш долаш яй. ХӀанз миннаце мел тешан зарплат ма хӀама дац. Хьо дӀа мел вахача, миннаце ох мел тешан. Сона хац из мел тешан. Аз тела цех, нах тел йох. Ца вахий ца хат сакъана. Тхо Мурад хьалда хадар. Ватир вачиш хьад вахт рубус. Ватари сои Бахьаудинеи, дарс дийцар Ӏийсаи, из ма вари, Бекачаш вар, Харсийчаш вар, Мизийчаш вар. Ишта хьадихьа, вахьа дӀадихьа долаш тӀехьа. Е ворхӀ пункт е, инах сога хьаенна, из передать де, Бахьаудин Ӏайха. Ишта хьадалла яхка. Ӏадалар цу ускех. Цу министр. Вахьа дӀадихьа гӀулакх дий, дӀаюстадехка Ӏадалар, ши дӀаюр багина кхаьхьа, сол тӀехьагӀа. Аз аьлар, сразу хаза йиший, Насига яхар му, сразу са дарсига Ӏийсай наезд дир со. Хьа, со тевжа неприязнь, Ӏийса да шева хьа неприязнь. Цо да цо хьаийца, первый этап, ахча дийцар. Сул тӀехьа хьачувуц, комитета хьабийр боху бара. Хьо шоллагӀча дийнахьа, со министр ответ, шоллагӀча дийнахьа, хьа йоӀ балха хьаийца нин вара. Аз хьа йоӀ балха хьаийца, йоӀ цун дер. Ер цун атта дал дена цо хьалдехьа, сабар де, со вен вац аьнна. Со цунга, хьа йоӀ балха хьаийца, со цун неприязнь, яхь Ӏийса, Ӏа со вувцар. Аз хьо кхозза-диъ совет тайпе вийцав, арахьа вийцав, аз хьо вувцаргвац. Со тайпа долаш ва, со нах болаш ва, со дай болаш ва. ЦӀа бохкина дӀа а бохкина, дӀа а хӀама вагӀийс, аз соца аьнна дӀаоттаргда хьо ханна шера, хьо со вах. Хьо ца соце, аз соцаргва хьо, аьлар. Аз соцаргва. Аз шиш вагӀаш, вай хьадена гӀулакх дувцаргда вай, аьлар аз. Хьанех ший дӀаволалуш, ший соцаргвоацаргда. Вай хьадена гӀулакх дувцаргда вай. ТӀаккха из, нах балар. ТӀаккха со мо патриот гӀалгӀа вац, аьлар. ГӀалгӀа сайл чӀоагӀа патриот хеташ вац со. Со тайпа да, со хьаваьнна моттиг я, доккха хӀама да аьнна, къамаьл чӀоагӀа да. Из валлашехь кхы саггара пурам дийха ма дацар аз къамаьл. Аз саг яр, хьол чӀоагӀа патриот вар яр, али мохк бехка вах. Ший тайпа тӀехьа долаш, хьанна передачаш бу яхаш ва, дийша нах тӀехьа болаш, цу кач жакъ бу оали, дега мо оала жакъ Ӏакахча оал яхаш. Нах тӀехьа болаш, хьанна патриот ва яхаш, нах вувцаш, ший моча патриот ва. Хьо патриот волаш, хьо е хьа заместителаш патриот болаш ва, хӀама сона шин бӀарга дайна дац, яр аз, хьахаза дац. Ай, патриот ва ма яхий? Санера дӀаволалургва со хьона. Шун партийный Единая Россия ячейка хилар, яр аз. Йовлой дӀа а ваккхаш, Илезов дӀаоттар. Шун партийный ячейка хилча бетта, шун собрани йисте яьча хана Йовлой баьӀал са тӀатӀаваьнна. Голосовать даьраш Единая Россия, мохк дӀалуш хиннараш Единая Россия, у Единая Россияна осуждение я, царна йоагӀаш йола оценка дӀаяла еза вай, укх чу дӀакъаста йиш яц вай, Йовлой баьӀал аьлча, хьо чу вагӀар. Ши массаза Ӏа араяьнна вахар, яр аз, баьӀалца къамаьл де латташ. Хьа партизани Ӏаюцужа, хьо патриот волча, хьо е хьа ши заместитель сона яйнац. Телевизора чу яйнац, наха юкъе яйнац, митинга юкъе яйнац. Ӏа цхьа хӀама даьдац, сона ховш. Ӏа даьдале хьа а да. Ну, дегаш дерзаде безам болаш хургва, ну, хьа дегаш лер аьнна. Аз нахага ца аьлча, хьа а ца деш хул мича хул со. ТӀаккха юха цо йоах, оаха бохабайта. Парламенто е главас е Миннацо бохабайта, Батыра хов йоах, Бахьаудина хов йоах, Хьамзата хов йоах, хой шоана, яр, чӀоагӀа хов йоах. Хов йоах. ТӀаккха Волков, Абу Габи, Волков, къамаьл ладе аьнна, тӀаккха оаш къамаьл дӀадар аьнна, дукха дийцад. Дийцачул тӀехьагӀа аз яхар, вана, шоана из ховш хилча, совет тайпа хьан хац? Мехка хьан хац, акхар бохабе? Акхар бохабой, вай сенна дехкад из? Ма луз я. Со ва Хамхой Муса. Из Миннацо хов яхар. Хьо вар? Парламенто бохабе аьннар хьо вар, Миннацо бохабе аьннар Бахьаудини Хьамзати вар. Оаха бохабелга хьанехка хов. Цо аьлар, Батыра хов, аьлар. Ма луз, ма луз. Беков ваху. Ма хьача вен. Беков ваху. Вай дагӀача хани? Вай дагӀача. Беков ваху. Парламенто бохабе аьннар, 100% хьааьннар хьо вар, Миннацо бохабе аьннар жер шиъ вар. ТӀаккха Ӏийса вачаш теш, вай барсаг вагӀаш ши. Цул тӀехьагӀа акхар са тешал дича, хьан хац аьлча, ткъа дегӀун ян, аз-м дӀа. Хьамзатас. Совет тейпов. Аз аьлар, аз Ӏа аьннар да оаха. Ераш бац уж дийша. Ӏа аьлар, аьлар аз. Глава бохабеш ба, органаш бохабеш ба, чӀоагӀа къахьегаш ба, нахал дахкаш яц. Нахал арадаха хьийшад, ераш бохабеш боккха. Далар Ӏайха. Кхы аз ма хӀама аьннадий, аз ма аьннадац. ТӀаккха ши шу дала дола, аьлар аз, е министерстве бохабу. Укх шин шера укхо баь болх ца хилча, кхаь шера глава баь болх ца хилча, маца хьаарабовла болаш ба, маца наха хургдолаш ба из. Беш е ца беш бола болх. Маца хургдолаш ба из. ТӀаккха сога Ӏа цӀагӀа ма хьехкан бахьан дун кӀезига замечани йир сона. Аз цӀагӀа ма хьехкан замечани, сайна чу, аьлар аз, укх чу запись йода, аьлар аз. Укх чу запись йода. ТӀаккха цу Харсиевгахьа чу телефон бе йолаш ва из. Муса, харц ду, тӀа ма теха. Е запись яц, е дӀаштӀа ва. Аз хьона йода, аьлар аз, запись хьона. Хьона йода запись, хьона йода, укх чу йода же запись. Хьога да, аьлар аз. Аз мел доацар къамаьл де йиш ца хулаш хьаваьгӀар хьо. Укх чу запись дӀакхаьча. Аз ювцар, вай массанена ювцаш я запись, сога ала моттиг яле, сога а да. ХӀанз фу де дий, вай укх чу уже 2 сахьат ха а яьккхай. ХӀанз шоаш дийша бахьа. Нагахьа санна вай вопросах цхьа хӀама хьамаш ду вай хьаденаш. Амма Аллах, каьхат дустаргба, амма гӀани цхьа хӀама хьадац. Паччахьо е, парламенто е, депутаташа нагахьа санна болх бой, вай укхаза даха ца дезаш дехкад. Агар болх бора вай, цхьаккха хӀама де дезаш дац. Вай ден болх бувцаргба вай, оаш дикъе болх дохса а деш аьнна, тхо кӀезига са къамаьла раьза боацаш бар со дӀа мел дехкаш. ТӀехьа цхьа хӀама яц сона. Муса аьлар, тӀаккха са цӀи яьккхар со. Ӏайха неприязни а паччахьа. Ма ала, аьлар аз, Ӏа вувцаш вола паччахь. Хьандар вар ма аьлар. Аз е со е валехь, тха дай гаргара болаш, Казахстане цхьан дехьа да тхо, аз со валехь, цун нана ялалца, цу Калимата. Тха нана тӀа хьалха йина, тха да, цун даь воккха ва. Ваьшший дехьа-дехьа гаргара нах да. Хьанз вай Ӏалахов, тха даь-вежарий цига бах. Аз Мухьаммад, Хьусен цхьана болх болаш, тхо цига дукха хьачуухаш бар, цун воша из. Иштта сацар неприязни яц сона, аьлар аз. Тхо иштта гаргара хиннад. Ну, цо мегаргбола къонахий, гаргара нахи шийца хийцаб, аьлар аз. Шийца хийцаб цо. Аз хас угӀуш хӀама вац, цхьаннахьа лакъалу да, цу спецопераце баха, боабаь нах цӀабаьхкача, цхьаннахьа кодаме водац. Аз угӀуш вац, цхьаннахьа вац, иштта вагӀа. Сона хьалха дакъа тешал де йир ба. Аз къамаьл тха цига хиннад. Сацар неприязни яц сона, аьлар аз. Сацар неприязни яц сона. Сацар, Дала хьакъ дале, тхона юкъе дукха гаргало а йоаккх. Са неприязни хиннар вий ва, аз керта шеша кхийтта, цӀагӀа тӀа мӀаьг кхийтта вахав укхазара. Са неприязни хиннар вахав, ну, сацар, Дала хьакъ дале, хӀама дац сона. Харсиевга аз чуваха безаш бола болх да, аьлар аз. ХӀана аьлча аз хӀанз а ях, Дала хьакъ дале, из дола мо ва, сона, цунна, цу минаташ боху хӀама хац вахийна. Из хьакъ ва вийна вац, жакача парламенте ила мо болх бе вац из. Харсиевна хов, Мизиевна хов, аьлар аз шийна. Совет тейп гулъе еза, тхо 12-13 комитет тӀа вӀашагӀъелла. Выходной дале, средний дале, Ӏуйранна дале, дийнахьа дале, Ӏа аьннача хана тхо комитет хьаьта вӀашагӀкхийтта, оаха де дезаш дола хӀама, совет тейп де дезаш дола хӀама, Ӏа тхога хьаяьлча, буссе дийнахьа Ӏа ца дувшаш. Оаш тхога хьадилла хӀама тхо чакхдаккха хьожаргда, тхоай низ дӀакхоачча. Ну, цӀаьхха да. ЦӀаьхха. ХӀанз олсу мо укх чу ма, тхо вохабеш дохк оаш, новкъостал ма де, новкъа фийе мешать ма де, тхо дохк оаш яхьа де да. Кхабетта лично аз сабар дергда шоана, хӀама ца оалаш. 3 бутт баьларий, де тхо дӀа ма дахадар, со ца екъа ма вар, оаха даа ма аьнна, цар Дала хьакъ дале хӀама ма де дац, оаха уж бувцаргба аьнна, аз а трибуна тӀа даа да шоана хьавена. ТӀаккха аз хӀанз а ях, шун массанега из я. Са миннатецар, цхьачо, ай, цун болх ца гуш да де, вай, хӀанз аз яхаш бола болх бе беза. Вай деш хургдола новкъостал цар хьаоалаш да оалаш. Цар хӀанз укх сахьате тӀом еш дахьаргда цар. В октябре 31-го гӀулакх дахьаргда, хьалха кхаьча цар. Вай цар тӀом еш де, цар хӀанз де гӀулакх дац. Нагахьа санна цар дӀадийха вай дӀадолхе, совет тейпе хьаена аьнна, вай представить де деза, цига дац вай гӀулакх, уж вӀашагӀкхийтача. Говраш хьекхача, концерт е, да, панда бекхача вай къахьегӀа гӀулакх дац, ер совет тейп я. Сона иштта хет из. Нагахьа санна вай дӀадаха цига халхадаьлча, хӀама тоадергдале, халхадергда вай цига дӀадаха. Тоадергдолаш дале. Ну, цар тӀоараш мел техад, тӀехдеш дац. ТӀаккха хӀанз цар 30-летие еннай, орденаш ма еннай цар. Укх советий ба хьаенна орден еннай хац сона чу. Признанный ва со. Хьаенна. Но хьацӀийца, цига вай советий ба, цӀагӀа багӀаш, байнараш бий укх къаман къахьийгача. Цар наӀарга баха, даннаш хьадаь аьлча, даннаш ца дайбу хов со. Цар енна орден езац. ХӀана аьлча, йоагӀачоа, ца йоагӀачоа телаш я орден, мах боацаш я из, яьнна, йита нах болх со. Иштта болх ба. Нагахь санна хьатӀаяза яха, шоашта хой, укхаза трибуна латташ мий, кхурум хьадехка хьадеш. Дякъо, ер ма де, ер ма де, де болх цар бан баьб. Госдумечар баьб, сенатораш баьб. Болх баьб хьаала деза. Цу цхьан сенатора, цхьа 50 тонн, уж 2 шера Ӏажи яйца цига хьалкхувлаш наха. Хьалкхувлаш, Ӏажи деш дашку, бомб дужаш хьалкхувлаш. Дала хьакъ лам де, болх хьаде беза. Из дехк бахлуш аз, хатта хӀама ян дали, фантӀеру дол. Аз сайна новкъа долаш дӀаяхар. Ну, цхьабакъда, Даьла вахт лора, чу-чу ашат балла, со сайна долаш, хьалгӀо бу ватар со, цу миннат, мишта. Ну, цхьабакъда, со дӀавена кхо вий, ца кхаь организаци, боху яхаш. Со вахта ву ши. ТӀаккха хатта ма дий аз бац яхе, тхона юкъера гӀулакх дохари. Бай нагахь санна, хьацӀухаш ма дагӀаш, парламенто баь, хьо ва парламенто боху яха. Миннато боху яха, жеш бар главази. Главаз болча хӀама тхо, я хӀама тхо, ма хӀама тхо. Эн из су гӀатта долча ответ де душа. Хьамзат, цхьа хаттар да,